قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. افسوس، ہمے جنین مرچی پاد کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان مقدسہ ہرزہ سرائی کا، واجہ شان گستاخی کا۔ نعوذ باللہ، خاکم بدہن، ہمے جنین کہ آئی را ہچ معاشرہ انسان نہ لیکتا، آئی را بنیادی زندگی حقوق نہ داتگا۔ محمد مصطفی برکتا مرچی ہر مسلمان چم روکیں اور آئی پیشانی جلویں، ہمیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان گستاخی کا۔ ہندوستان تہا بی جے پی پارٹی کہ بھارت جنتا پارٹی یک رکنے بلکہ سینئر آئی ترجمان جنین زالے نوپور شرما ناما، آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان اقدس گستاخی کا۔ وی نوپور شرما، من گوشی بلکہ نوپور بے شرما کہ آ سید کائنات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سربرا گستاخی کا، واجہ ازدواجی زندگی سرا اعتراض کا کہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یک کسانیں چکے بوتا، یک 50 سالی مردین آئی گوما نکاح کا، اے نعوذ باللہ ظلم بوگا۔ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، مئے شمئے مات ام المومنین، آئی عمر 6 سال بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوما نکاح بی، او 9 سال عمرہ کہ سر بی، آ وھدی کہ بالغ بی، آ وتی جان شودی، مات آئی رزوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگا سر کا۔ نو کافر، بے دین، ملحد اشی سربرا مزن اعتراض کنا کہ یک کسانیں جنکوئی نکاح گو 50 سالی مردین آدمی گوما بوگائیں، نعوذ باللہ، ای ظلم ہے۔ و ہمیں کہ میرا جسم میری مرضی ئے بین الگونا، پاکستان سرزمین، اسلام آباد سرزمین، چیزیں آواریں جنین زال کہ دراتکگتا، بین الگونتا۔ دستاں اشانی سربرا یکے سرا لکھتا کہ میں 9 سال کی تھی، وہ 50 سال کا تھا، پھر بھی مجھے خاموش کرایا گیا۔ یہ کئی سرا اعتراض کنگائیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بی بی عائشہ بزن گشگائیں کہ من 9 سال بوتگ و آ 50 چے گیشے او منا معاشرہ خاموش کتا۔ آ بدبخت نزاں کہ اچو محبت سیدہ کائنات بی بی عائشہ را کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیمگا چے رستا، ہیچ مردین آدم دیما وتی جنین زالا رئی پہ میں محبت نہ رستا۔ و جنین زال آئی عمر قید نی، ودی کہ آ نکاح عمرہ سر بو، جنین آدم جوڑ بی۔ عمر قید نی، کسانی و مزنی آ چا بلوغتائیں۔ انسان کہ بالغ بو، آئی کسانی زمان ختم بی۔ وگرنہ ماتے چم و چک بے مزن نبی نا۔ 30 سال ایشی منی چک و کسانے۔ کدی مزن بی؟ انسان کہ بالغ بو بس آ مزن، آئی کسانی ختم بو۔ او بلوغت عمر نے مردین آدم 15 سالہ بالغ با۔ حتیٰ کہ ای دور توکا غذائے وجہ، موسم وجہ، مردین آدم 14 سالہ بالغ بوگا۔ او جنین 9 سال بالغ بوگ عامی حبر ہے۔ جنین 9 سال بالغ بی، عامی حبر ہے۔ او پدا عرب سرزمین بی بی، اود خوراک بی بی، اود موسم بی بی، پدا انسان کہ صحت مند بی بی، طاقتور بی بی، آئی بالغ بوگ دیر نہ جنت۔ مرچی باندا ما مشاہدہ کنگا اے کہ مغربی تعلیمی یونیورسٹی استا، ادارہ استا، اسکولانی توکا پرائمری جنکو آ حاملہ بوگا، ہنچی کیس پیداکا، تنگی ہفت سال عمرے، 6 سال عمرے، آ حاملہ بوگا زنا چے۔ تو ای اعتراض کہ بی بی عائشہ عمر 9 سال بوتا، واجہ گوما نکاح کتا، ای ظلم نہیں، ای اعتراض، ایشی را ہچ بنیاد نہیں۔ جنین زال آئیے بلوغت عمر 9 سال بالغ بوت کا، ہاں، زیادہ زیادہ 15 سال۔ تو من گوشت کہ انسان ودی کہ بالغ بو، آئیے کسانی ختم بو۔ تو ای بدبختی گستاخی جنین زال ہندوستان جنتا پارٹی ترجمان نوپور شرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان گستاخی کتا، او پوریں دنیا، مرچی اسلامی دنیا سراپا احتجاجیں۔ عرب ممالک باقاعدہ ہندوستان گوما آئیے مصنوعاتاں گوں بائیکاٹ کنگا۔ بایدگی تمامی اسلامی ممالک یک جاگہ بباں، آ ہندوستان مصنوعاتاں بائیکاٹ بکنا، آئیے گوما معاشی تعلقاتاں وتی قطع بکنا اور سفارتی تعلقاتاں قطع بکنا کہ آ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناموس و واجہ حرمت سربرا کہ حملہ کا، ما آئیے گوما ہچ پیمیں تعلقات روا کت نہ کنا۔ دانکہ دنیا والا بزانا کہ مسلمان ہرچی برداشت کا، آئیے جان سرا مصیبت کے برداشت کا، آئیے مال سرا مصیبت کے برداشت کا، اولاد سرا مصیبت کے برداشت کا، حتیٰ کہ جندے ذات عزت سرا گر بے پرواہ نے، بلے معاملہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی، اودا مسلمان خاموش بہ بی، گڑا آئیے بزاں غیرت دینی واب کپتا، آئیے ایمان گڑا سرد ترتا۔ نماز اچھی، روزہ اچھا، نماز اچھی، روزہ اچھا، زکات اچھی، حج اچھا، مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا۔ نہ جب تک کٹ مروں خواجہ بطحا کی حرمت پر، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ ستر گشی مردم نمازی بہ بی، روچگدار بہ بی، زکات دیوک بہ بی، حجانی سرا حج کنوک بہ بی، بلے جب تک آ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزت سرا مرگ نہ کا، آ کامل مسلمان بوت نہ کا۔ جمہوری ملکانی توکا یک وباہی چلتا، آزادی رائے آئی اظہار کنگے کہ ہر کسارا وتی رائے اظہار کنگے حق ہستے۔ ہاں، فقط مردمانی ذاتی نجی معاملاتانی توکا دور مکا، باقی دگہ ہرچی اظہار کا، آئیر مافی ضمیر اظہار حق دیگ بوتا۔ بلے ما گشگ لوٹی، اے وڑے روشن خیال مردمانا، اے جمہوری طرز سیاست کنوکیں مردمانا کیا گشاں کہ اظہار مافی ضمیر ہر کسارا حق است۔ تن دومی ذاتیات تہا دور مکا۔ من گوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدسہ ادنا برابر گستاخی، ای مسلمانانی ذاتیات چی مسترین چیزیں۔ اگر تو یکے ذات سربرا حملہ کت نہ کنے، آئیے ذات سربرا اٹیک کت نہ کنے، آئیر زا و بد دات نہ کنے، ادا ترا رائے اظہار کنگے حق جمہوری ملک نہ دیاں۔ من گوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان و آئی مقدسیں ذات بارہ گفتگو کنگ، بدیں لنکوک چست کنگ، اے چا ذاتیہ چاچے مسلمانانی مستریں دیماتریں چیزے۔ اشی ہرگز اجازت دیگ نہ بیت۔ و ہندوستان اے وڑیں گستاخی بار بار کنگا ایں۔ ای بی جے پی پارٹی، بھارت جنتا پارٹی مسلم دشمنی توکا مشہور ایں۔ مسلم کش پالیسیانی وتی تہا مشہوریں، آ وتی متعصبیں، متشددیں رویہ چہ مشہوریں۔ آ اسلام اور مسلمان و پیغمبر اسلام گوما سختی پالیسی اختیار کاں، بری مسلمان و ہندوانی درمیانا فسادات پیدا کاں، بری حجاب سربرا پابندی مطالبہ کاں۔ اے ہوش ناخن بزوری۔ لہذا اے ہندو بنیا ہوش تہا بیاں، پرچا مسلمان اگر پادت کاں وتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عزت حفاظت واسطہ، گڑا نہ ہندو پنچی نہ ہندوستان پشت کپی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چدو پیش گشتگا فرمائینتگا 1400 سال ساری کہ عصابتان من امتی لم تمسهم النار، کہ دو گروہ، دو جماعت منی امت انچینا کہ اشانا دوزہ آس نہ سوچی۔ عصابة تغزو الهند، اولی جماعت ہماہیں کہ آ ہندوستان گوما، آ انڈیا گوما جنگ کاں، انڈیا گوما جہاد کاں۔ منی امت اے گروپ و اے جماعت را جہنم آس نہ سوچی۔ و دومی عصابة تغزو مع عیسی ابن مریم، ہما جماعت کہ حضرت عیسی بن مریم ہمراہیا دجال گوما جنگ کاں، اے دوئیں گروہانا جہنم آس اشانی سربرا حرام ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، حضرت ابو ہریرہ روایتیں کہ افضل ترین شہید ہماہیں کہ آ ہندوستان گوما مقابلہ شہید بہ بی۔ افضل ترین شہید۔ حضرت ابو ہریرہ فرمائیں، کاش کہ اگر ما آ روچا زندگ ببوتینو، ما وتی اسپاں، وتی ساز و سامانا درساں بہا کئی، ہندوستان خلاف جہاد ما شرکت کنیں۔ تو من دوست واجہاں، ہندوستان مقدر ہوں دور نئے کہ امریکہ و روس پیما بی، انشاءاللہ اودا بی پدا مسلمانانی اسلامی نظام قائم کنگ بی، اے ہندو بنیا اشانی حکومت و مودی سرکار ختم کنگ بی انشاءاللہ۔ پرچا آ وتی اسلام دشمن پالیسیانی توکا سک دیما روگائیں۔ کچکارا کہ موت زوری گڑا ہیر ہڑکا گی۔ انچو بلوچاں گوشتا کہ روباہے تولگے موتکے گڑا زیارت سرا گوکاں، نو ای مودی زیارت سرا گوکا لگائیں۔